નિર્ગુણી નિર્ગુણ મામલે જાની મેરી, ओ जिंदे मेरिये, गल्ल बोल साड़ियां दी आई। मैं ना सू जाने अगदियो मामले में मारिया। मैं ना सू जाने अगदियो मामले ने मारिया। पल्ला हो जानी मेरिये, ओ जिंदे मेरिये, रख दी मैं डबिया च पाई। हालवानो पुछदी गवालुआनो पुछदी, हालवानो पुछदी गवालुआनो पुछदी, पल्ला हो जानी मेरी, हो जींदे मेरी, पालकी से की सरी आई। अगे होता, अगे वो गोविंदिया री पालकी। अगे होता, अगे वो गोविंदिया री पालकी। भला हो जानी मेरी, ओ जींदे मेरी, पीछे मेरे ने किए दा छुड़ाना। जंगली पायला, पाया मोरा वो चंबली पायल पाया मोरा। चंबली पायल पाया मोरा वो, चंबली पायल पाया मोरा। बोल्या मोरा वो, अपणे भागे बोल्या मोरा, अपणे भागे बोल्या मोरा वो, अपणे भागे बोल्या मोरा। स्वामी बोली बोल्या मोरा वो, स्वामी बोली बोल्या मोरा। स्वामी बोली बोल्या। धाजेदारां दी बेल, बाबा पहाड़िया जी के नाम से बेअंत माया की बेल। बाबा पहाड़िया मनोकामना पूर्ण करें, सुख शांति बख्शे। हाँ जी, ये भी हमारे दानी सज्जन जी, ये भी दहाजेदार जी, ये भी हमारे भाई जी श्रीमान राजेश कुमार जी, ये भी बाबा पहाड़िया जी के चरणों में ये भी हजारों रुपए का दान दे रहे हैं। मैं दानी सज्जनों का बहुत बहुत धन्यवाद कर दिया। हाँ जी। ढालिया मित्रा, ढालिया मित्रा। हाँ जी। रिड़िया दललू मियां रावी, ये बेंदी बेल है। ये रजनी दी बेल और राज दी बेल। बाबा पहाड़िया जी के नाम से 51 रुपए दी बेल। बाबा पहाड़िया। राजी बाजी। ओ मित्रा, राजी है भैया। हैं? और भला मित्रा, तुसारा माल टांडा? ओ मित्रा, माल टांडा है बढ़िया मित्रा। हैं? हाँ। यारा भला मित्रा, गल सुण। क्या गल है भला मित्रा? एड़ा बोलणा भला मिया मित्रा, तुसारे खैर भला। ओ मित्रा, खैर नहीं है, पुछा खरे कि नहीं? एड़ा बोलणा भला। ओ मित्रा, इक गल पुछां। हाँ। ओ तुसी छड़े कि बागड़े? भला मित्रा, तू केड़े छड़े बागड़े बोला? असे भला मित्रा बागड़े भला। ओ कियां भला? देख भला, इक्की छड्डी दो दो गदेटियां मेरे कन्ने कन्ने, भला मित्रा देख। आ देख। ओ मित्रा, तेरे ने कोई भी नहीं मिया। ओ नहीं भला मित्रा, देख भला देख। क्या देखणा? देख भला जिस आ देख भला। गदेटियां कन्ने कन्ने देख। देख भला मित्रा, गदेटियां कन्ने कन्ने रहनियां भला। ओ तेरे मित्रा कोई भी नहीं मिया। हैं? ए तेरा ढोर आ रहा है, ढोर। ओ नहीं, आ मित्रा तू देख भला, केड़ी छुणक मुणक लग रही देख। आ देख, केड़ी छुणक मुणक भला। ए छुणक मुणक किती होरती होआ दी, होरती होणा। ए छुणक मुणक मित्रा तेरे पैरां दी होआ दी। हैं? होणी, होणी। तेरे पैरां दी होआ दी ए। यारा भला मित्रा, गल सुण। हैं? हां। जे भला मित्रा असे तेरे मुल्क आइए। ओ मित्रा, क्या होया ता? ता क्या भला मित्रा एड़ा कम्म करना? क्या गल होई गी मित्रा? मेरियां गदेटियां चोरिये चलियां भला मित्रा। ना, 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 ना। होर इ'नें किस ने जाणियां? अपणे माह्णुआं ने बोलदियां, अपणे नहीं। मिंजो लगदा भला मो मित्रा, तुसारियां बदमाशियां भला मित्रा ए। हां, बस, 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 यही गल ही। मित्रा। एह् थुआडियां मासियां न, कन्नै मैं मासड़ा थुआड़ा। ओ मित्रा, मासी मासड़ा दी गल्ल नी। हां। तुझे गल्ल दसदा। हैं? एह् इलाका ते इलाका बड़ा खराब है। इलाका बड़ा खराब है? हां। किहदा इलाका भला मित्रा? एह् इलाका में तेरी बैठू दो बंदे दा। हैं? एह् दो बंदे बैठू दा। जेड़ा भला मित्रा चौके दा चेला शेर सिंह। कन्नै धाजे आला। और भला मित्रा राजेश कुमार धाजेदार। इन्हां दोई दा इलाका। इन्हां दोई दा इलाका मित्रा है। हैं? ओ मित्रा, इयां मत सोचे पे डोल बैठू है। हैं? ए दोनों भला मित्रा class fellow भला मैं मित्रा, हां, पूछी। मित्रा। हैं, इन्हां दा इलाका। तू इयां मत सोचे पे ये शरीफ है पे इयां डोल बैठू है। अच्छा। ए बड़े खराब है मित्रा। हैं? ए मित्रा गदेटियां दे बड़े ठरकी है दोई। नहीं भला। हां। हैं? क्या होता मित्रा, तेरी गदेटी कुती इन्हें मर्जी आएगी होवे, इन्हें लुकाई ली होवे, तू टोली ले जाए ने छोड़, छोड़। ये भला मित्रा धाजेदार भी गदेटियां रा शकीन। और? हैं? और बड़े। और ले जाए नहीं काम। हैं? भला मित्रा देखणा। क्या? किती भला मित्रा मेरी गदेटियां न लाई गियो भला मित्रा। कोई दवार नहीं है ना। मिंजो लगदा भला मित्रा बड़े बड़े खराब आदमी लगदे भला मित्रा है। बड़े खराब मित्रा। हैं? हां। ये भला मित्रा मेरियां गदेटियां लाई ये भला मित्रा किती, क्या करिए फिर? कोई पता नहीं, तू ये कर, तू मित्रा छो छो। ओ देख भला, सुण भला मित्रा, क्या गला दे भला। तू मित्रा छो छो टोली आओ। कि नाल टिहारा आले पासे जाइए के भला? जाइए, जाइए, तो टोली ले। पहले इस पासे देखिए के भला। भला मित्रा, इस पासे बड़ा न्हेरा मित्रा अगे। बस हुण तेरियां अखें अग्गें न्हेरा ही होणा हुण। हुण चानण किती होरती होणा चाहिदा हुण। अग्गे जाणे ते भी डर लगे दा भला मैं। हल्लै किती, हल्लै लत्तां कंबणियां तेरियां, हल्लै नहीं। क्या करिए भला? हैं? नाल टिहारा बक्ख देखिया भला मित्रा। पारले पासे? हां, डेरे माई देखी ले भला मित्रा। ओ भला मित्रा, इस पासे बड़ी भारी ढेगी अग्गे। हां? बस, बस, बस। ढेगा ते देणी छाल। फिर गदेटियां रोआ दा अगले पिछले सब मिली जाणे उत्थे। ओ भला मित्रा, बड़ा भारी डैम नजरी आया दा परले पासे। ओ डिम भला मित्रा, पाणी दा डिम भला मित्रा, बड़ा भारी। डैमा च दे छाल, फिर तेरियां बुड़बुड़ियां निकली दिखणियां मैं अज्ज। मित्रा। हैं? इक काम कर। हैं? ना दाएं देखना, ना बाएं देखना। ना कई सिरे देसी देखी ले भला मित्रा। चली रहना भला। चली रहे। कोई भला मित्रा को ढिग फाट आई जाओ भला मित्रा। चढ़ाल मारनी, चढ़ाल। चली रहना भला। सीधे चलना मित्रा। कोई गड्डी मोटर अग्गे ते आई जाओ जे। बस हेठ बड़ना गड्डी हेठ। देखनी नहीं मित्रा। तां भी चली रहना। ओ मित्रा, चली रहना। यारा भला मित्रा, जाई औंदे भला मित्रा। पता नहीं केड़े। आहा, हा। भला मित्रा, इलाका बड़ा खराब भला। बड़ा खराब मित्रा। मेरियां गदेटियां भला कदी किती जांदियां नहीं भला। अज कियां गईयां मित्रा? इस वक्त भला मोया मित्रा देखना, मेरियां गदेटियां पता नहीं केड़े हाल विच होनियां। ओहो। हां जी, हां। पता नहीं केड़े दुख तकलीफ च होनियां भला। हां। जाई औंदे भला मित्रा। मित्रा, टोली लै भला। टोली औंदे भला। क्या घूमी औंदे तां? जाई औंदे, देखी औंदे, जाई ने भला मित्रा। चल, चल, चल। टोली आइए भला मित्रा, जाई। बल्ले, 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 बल्ले। जाई। बड़ा भारी। बल्ले। रोड़ू चाणा तेरा भला, डामरू पाछा, तेरे नक्का री बनाई ओडली भला मुआ मित्रा, तेरे भला मित्रा। तेरे पैरा बनाए भरौटे भला मुआ मित्रा तेरे। तेरे भला मुआ, तेरे जंगलियां बनाइयां म्यासां भला मुआ मित्रा ते। तेरे ढोल नू पाए थालिये तेरे। तू मुआ फोड़िया तापा ने भला मुआ मित्रा तू। तेरियां ढूंगियां लाया कूचा तेरियां। तू मुआ मारंडा भला मुआ मित्रा, तिजो लाया पराले दा गोछा भला मुआ मित्रा, मा सांगरे ने भला मित्रा देखा भला। मैं बेढंगा कम करना तेरा। माइक मार जो फेरी भला। मैं दूइया बारी फर्क रखना। भला क्या करना भला? हैं? तू मुआ मित्रा मारंडा भला मुआ मित्रा, क्या लगी रा करने भला, क्या लगी रा करने थी? तू क्या कर रहा? हैं? क्या लगी रा करने? तू क्या कर रहा? मैं तो भला इना मित्रा दे घरा दा सुख शांत पुछे दा भला। इना दे? इना मित्रा दे, इना दे। इना दे भी? घरा दा सुख शांत पुछे दा। तां मुया मिती सी कम्मा लगुदा हा। हैं? आ मिती सी कम्मा लगुदा हल्का। क्या भला? मुया, आ मैं मुया घर आलियां ते सुख शांत पुछा दा। ए भला तेरे घर आलियां मित्रा? ए तेरे घर आलियां है? हैं? ए तेरे घर आलियां मित्रा? ए तेरे घर आलियां ओए। और क्या भला मुआ मित्रा, मेरियां? ओए। हां भला मित्रा। तूं बगैर घर आलिये ते जा। मां पाटी देना भला मुआ मित्रा। बड़ी भारी मुड़क मुआ मित्रा तू। हैं? दियां? देख भला मित्रा। हैं? नाचू। माइक का ख्याल खत्म होना। मेरियां गदेटियां भला मित्रा नाचू। आओ वे आओ। देख भला। देख मोया। ले। ये क्या लगे होना भला मेरे? हैं? ए भला मुआ मित्रा, तुजो भला शर्म नहीं आंदी भला मुआ मित्रा? हैं? ए भला शर्म नहीं आंदी भला मित्रा? मेरियां गदेटियां भला मुआ मित्रा, ए नाचू भला मुआ मित्रा। आ देख, केड़ी लुस लुस लगुदी देख। आ देख। ए भी भला मुआ मित्रा, नाचू भला मित्रा देख। ये भी? हां, देख। वो भी नाचेंगे ओए। नाचू भला मित्रा भी। वही। दोनों नाचू भला मित्रा। हाली। जल मर्जी। जल मर्जी। और क्या? कोई भी नचाई ले भावें। केड़ा, केड़ा भला मित्रा कोई भी नचाई ले? केड़े कोई भी नचाई ले? जे मोया मैं नचानियां होए, ओए। इयां थोड़ा भी नाची जांदे भला मित्रा से, हैं? भला मुआ मित्रा, देखना नाचू गदेटियां भला। हैं? क्या? हैं? ठीक है? मैं नचानियां मोया। जे भला मित्रा मेरियां गदेटियां तू नचाई दो। आओ। ता भला मुआ मित्रा तिजो देला। जेल होनियां। होनियां तिजो जेल ला, पता नहीं कितनी दिहाड़ी होनियां। ओ भला मित्रा, जेलां दी बात नहीं भला। तेरी कमाई नहीं असां रखनी भला मित्रा। तेरी कमाई दा तिजो भला मित्रा देखना कोई धेला पौला भला मित्रा जरूर देना असां। मोया धेला पौला नहीं हुंदा ओए। हैं? पैसा धेला। एड़ा बोलिया भला मित्रा? दे छड़ के भला मित्रा, तेरा भला मित्रा असां कक्ख नहीं रखना भला। कक्ख आपे नहीं रहना। हैं? ये जेह्ड़ी चाल चलूदी, इसने कक्ख आपे नहीं रहना। क्या बोला भला मित्रा फिर? मोया मैं नचानियां ओए। हैं? भला मित्रा देखना। जे भला मित्रा मेरियां गदेटियां नचाई दो, तां कुछ देंगे मित्रा। देंगे। हां। एक काम कर मित्रा। क्या? तुसे पर्वतीय पहाड़िए। हैं? पर्वतीय पहाड़िए। हां। लौले नाचणो गद्दी। हां। आहरे मुल्ख आए रे मित्रा। हां। जे।